Your kingdom come. ເມື່ອພຣະເຢຊູສິ້ນພຣະຊົນເທິງໄມ້ກາງແຂນ, ພວກສາວົກຂອງພຣະເຢຊູ ແລະ ຜູ້ຕິດຕາມພຣະເຢຊູຫຼາຍຄົນກໍເສຍໃຈຫຼາຍ. ສ່ວນພວກປະໂລຫິດ ແລະ ຜູ້ນຳຂອງກຸງໂລມ ສັ່ງໃຫ້ທະຫານໂລມັນເຝົ້າອຸໂມງຝັງສົບທີ່ປິດດ້ວຍປະຕູຫີນຕະຫຼອດທັງຄືນ, ເພາະພຣະເຢຊູເວົ້າວ່າພຣະອົງຈະຟື້ນຂຶ້ນອີກໃນ 3 ມື້. ເປັນມື້ທີສາມຫຼັງຈາກທີ່ພຣະເຢຊູສິ້ນພຣະຊົນ. ຮຸ່ງເຊົ້າ, ມາຣີຊາວມັກດາລາ, ມາຣີມານດາຂອງຢາໂຄບ ແລະ ຊາໂລເມ ເຊິ່ງຕິດຕາມພຣະເຢຊູ ໄດ້ໄປທີ່ອຸໂມງຝັງສົບພຣະເຢຊູ. ໃນມືຂອງພວກຜູ້ຍິງມີນ້ຳມັນຫອມສຳລັບການເຈີມສົບຂອງພຣະເຢຊູ. ແຕ່ເມື່ອພວກຜູ້ຍິງມາຮອດອຸໂມງ, ພວກເຂົາເຫັນວ່າປະຕູຫີນເປີດຢູ່, ໃນອຸໂມງນັ້ນວ່າງເປົ່າ. ພຣະສົບຂອງພຣະເຢຊູຫາຍໄປ. ພວກຜູ້ຍິງຕົກໃຈຫຼາຍ ແລະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຕ້ອງເຮັດແນວໃດ. ເວລານັ້ນມີເທວະດາທີ່ສວມຊຸດສີຂາວນັ່ງຢູ່ບ່ອນທີ່ສົບພຣະເຢຊູເຄີຍຢູ່. ຢ່າຢ້ານເລີຍ. ເຮົາຮູ້ແລ້ວວ່າພວກເຈົ້າກຳລັງຊອກຫາພຣະເຢຊູທີ່ຖືກຄຶງທີ່ໄມ້ກາງແຂນ. ເວລານີ້ພຣະເຢຊູຊົງຟື້ນຄືນພຣະຊົນແລ້ວ. ພວກຜູ້ຍິງແລ່ນໄປບອກຂ່າວດີ, ແຕ່ລະຫວ່າງທີ່ແລ່ນຢູ່ນັ້ນ ກໍໄດ້ພົບກັບທ່ານໜຶ່ງ, ຄືພຣະເຢຊູທີ່ຟື້ນຄືນພຣະຊົນ. ພວກຜູ້ຍິງມີຄວາມຊື່ນຊົມຍິນດີຫຼາຍ ແລະ ໄດ້ຄຸກເຂົ່າລົງກອດທີ່ພຣະບາດຂອງພຣະເຢຊູ, ນະມັດສະການພຣະອົງ. ພວກເຈົ້າຈົ່ງໄປຫາພວກສາວົກ, ບອກເລື່ອງທີ່ໄດ້ພົບເຮົາໃຫ້ເຂົາຮູ້ ແລະ ຈົ່ງໄປບອກວ່າເຮົາຈະສະເດັດໄປຍັງເມືອງຄາລີເລ, ແລ້ວພວກສາວົກຈະໄດ້ພົບກັບພຣະອົງທີ່ນັ້ນ. ຄ່ຳຄືນນັ້ນ, ພວກສາວົກຢູ່ຮ່ວມກັນທີ່ຫ້ອງຊັ້ນເທິງຫ້ອງໜຶ່ງໃນກຸງເຢຣູຊາເລັມ. ພວກເຂົາຢ້ານວ່າພວກທະຫານໂລມັນຈະມາຈັບ, ຈຶ່ງລັອກປະຕູໄວ້ແໜ້ນໜາ. ເວລານັ້ນພຣະເຢຊູປາກົດຕໍ່ໜ້າພວກສາວົກ. ສັນຕິສຸກຈົ່ງດຳລົງຢູ່ກັບເຈົ້າທັງຫຼາຍ. ພວກສາວົກຕົວສັ່ນດ້ວຍຄວາມຢ້ານຄືກັບເຫັນຜີ. ພຣະເຢຊູເວົ້າວ່າ, ເປັນຫຍັງຄືຕົກໃຈປານນັ້ນ? ພວກເຈົ້າທັງຫຼາຍເຫັນເຮົາ, ແຕ່ຍັງສົງໄສໃນການຄືນພຣະຊົນຂອງເຮົາບໍ? ໃນທີ່ສຸດ, ເຫຼົ່າສາວົກກໍເຊື່ອວ່າພຣະເຢຊູໄດ້ຟື້ນຂຶ້ນມາຈາກຄວາມຕາຍ. ແລ້ວເມື່ອເຫຼົ່າສາວົກເຫັນພຣະເຢຊູ, ກໍມີຄວາມສຸກຫຼາຍ. ຈາກນັ້ນ, ພວກເຂົາກໍຄຸກເຂົ່າລົງຕໍ່ໜ້າ, ນະມັດສະການພຣະເຢຊູ, ຜູ້ຟື້ນຄືນພຣະຊົນ. ພຣະເຢຊູ, ພຣະບຸດຂອງພຣະເຈົ້າ, ສິ້ນພຣະຊົນເທິງໄມ້ກາງແຂນ ເພື່ອໄຖ່ບາບຂອງມະນຸດ, ແຕ່ຊົງຄືນພຣະຊົນໃນວັນທີສາມ. ພຣະເຢຊູເວົ້າກັບພວກສາວົກວ່າ, ຈາກນີ້ ພວກເຈົ້າທັງຫຼາຍຈົ່ງບອກຂ່າວດີນີ້ກັບທຸກໆຄົນ. ຈົ່ງໃຫ້ບັບຕິສະມາພວກເຂົາ ແລະ ສອນພວກເຂົາໃຫ້ເຊື່ອຟັງພຣະຄຳພີຂອງພຣະເຈົ້າຢ່າງດີ, ໃຫ້ພວກເຂົາໄດ້ເປັນສາວົກຂອງເຮົາ. ເຮົາສັນຍາວ່າຈະຢູ່ກັບເຈົ້າທັງຫຼາຍສະເໝີ. ພຣະເຢຊູຊົງສັນຍາວ່າຈະສະເດັດກັບມາໃນວັນສິ້ນໂລກເທິງກ້ອນເມກ ເພື່ອພິພາກສາໂລກ.